E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka prodolžina te čitina hem te sikljova taro Matej, šovto glava, taro eftato dži ko 15-to stiho. Akate o Isus prodolžinela po propoved ki gora. Avdive ka dikha so vakirela o Isus baši molitva. Ajde te čitina. O Isus phengja: A koga molinena tumen, ma koristinen čuče povtorime lafija, sar o narodija so na pendžarena e Devle. Soske mislinena deka ka oven šunde bašo poviše lafija. Hem agjaar, ma oven sar lende, soske tumaro Dat džanela soj tumenge tano potrebno, panda angleder te molinen le. Nego molinen tumen agjaar: Mo Dat amarea, koj sian ko nebesija, te svetinel pes tlo anav. Te avel tlo carstvo. Te ovel tli volja, sar ko nebo agjaar hem ki phuv. Amaro šuko maro de amen avdive. Hem oprostin amenge amare bordžija, sar so hem amen oprostinaja amare bordžlenge. Hem ma ingar amen ko iskušenie, nego izbavin amen taro bilačho. Soske tlo i tano o carstvo, hem i sila, hem i slava, ko sa o vekja. Amin. Soske ako tumen oprostinena manušenge, koga ola grešinena sprema tumende, tumaro nebesno Dat ka oprostinel hem tumenge. Ako tumen na oprostinena manušenge, koga ola grešinena sprema tumende, ni tumaro Dat nae te oprostinel tumenge. Znači, phralalen, phenjalen, akate o Isus vakirela amenge baši molitva. Vakirela najprvo deka nane potreba te koristina posebna lafija, ili te povtorina but lafija, but posebna lafija. Soske nane i buti o lafija, nane magija ko lafija. Amen našti te komandina ili te koristina e Devle preku amare lafija. Nego ako Devel i to nebesno Dat, preku vera ko Isus Hristos, togaš tu šaj slobodno te kere lafi te Dadea. Ov mangela te šunel tutar, hem ov džanela najšukar soj potrebno tuke, hem so sar najšukar te odgovorinel. Posle, o Isus dela amen primer, sar te molina amen. Amen vakiraja akava Oče naš, neli, sprema o gadžikane lafija, ama akate isi amen ko romano prevod, neli, čitingjem ko romano prevod. E akana, akava i amenge jekh primer. O Isus na vakirgja deka trebela te povtorina akava, neli, točno akale lafencar. Palem ka vakirav, nane magija ko lafija, korkori ko lafija, nego preku akava primeri, o Isus sikavela amen sar te molina amen, hem baši soske te molina amen. Dela amen primeri, na deka trebela lafi po lafi te povtorina akava. I molitva počminela agjaar: Mo Dat amarea, koj sian ko nebesija. E akate priznajnea deka ov i tano to nebesno Dat. Mlo Dat, vakirela. Znači, isi but paše odnos maškar tu hem to Dat. Ov nane samo Dat sarinengoro, nego ov i isto agjaar to Dat. Šaj te vikine le mo Dat. Pa isto agjaar amarea isi, o lafi amarea, soske amen sarine so verujnaja ko Isus siem phralja, phenja. Ov nane samo mo Dat, ov i amaro Dat, isto agjaar, amen siem phralja, phenja. E, posle, so isi? Te svetinel pes tlo anav. Akate priznajnea deka o Devel i sveto. Ov i posebno taro sa, ov i počisto taro sa. Hem but posilno taro sa so postojnela. Hem amen mangaja sarine te sikaven adaja sajgija so zaslužinela o Devel. Adaleske molinaja agjaar: Te svetinel pes tlo anav. Na deka o anav leskoro nane sveto, nego rodaja poviše manuša te priznajnen adava, hem te den le slava sar so trebela. Dobro, posle ko 10-to stiho, so pišinela: te avel tlo carstvo, te ovel tli volja, sar ko nebo agjaar hem ki phuv. Akate nakratko molinaja amen za da amaro životo te ovel ugodno leske, sprema leskiri volja, ov sar so mangela, Hem amende lično, hem ko celo sveto. Sarine te živina ko leskoro carstvo, hem te počitina le sar amaro kralj, sar so trebela, sar so zaslužinela o Devel. Posle so isi? Amaro šuko maro, de amen avdive. Akate rodaja adava soj amenge potrebno avdiveske. Na samo maro, nego hem sa, bilo so. Hem priznajnaja preku akala lafija deka sa so isi amen avela taro e Devleskoro vas. Amen korkori našti ništo te kera. Palo odova, pišinela agjar, hem oprostin amenge amare borčija, sar so hem amen oprostinaja amare borčlijenge. Znači, amen rodaja proška taro Devel baši amare grevija. Akate pišinela borčija, soske agjar bukvalno pišinela ko originalno, ko grčko, amen koga grešinaja faktički ovaja borčlije e Devleske. Hem adava i jekh borči so našti platinaja. Ama o Isus platingja amenge. Sepak o Devel mangela amen te vakera amare grevija angli leste, hem te roda ov te oprostinel amenge. Okej, sa jasno, neli? Ama dikhen so isi posle. Sar so hem amen oprostinaja amare borčlijenge. Pa palo i molitva, ako setinena tumen, isi duj stihija, kaj so Isus objasninela amenge baši adava. Pišinela agjar, soske ako tumen oprostinena e manušenge koga ola grešinena sprema tumende, tumaro nebesno Dat ka oprostinel hem tumenge. Ako tumen na oprostinena e manušenge koga ola grešinena sprema tumende, ni tumaro Dat nae te oprostinel tumenge. Znači, ako amen dobingjem milost taro Devel, mora amen te sikava milost e javerenge, te oprostina adava so kergje amenge. Ma te ikere adava borči nekastar. Na deka tu mora te ove najpaše amala nekasaja koj kergja tuke nešto. Ama mora te muke adava. Te muke adava sa e Devleske ko vasta, hem te oprostine. Ma te ol tut više adaja holi ki tute, andre. Ma te misline više baši adava, baši adava so kergja o manuš. Akava i but ozbilno, phralalen, phenjalen. Ako tu na oprostinea, o Isus phengja deka to Dat tuke nae te oprostinel. E akana šaj tuke dikhjola sar epten pharo nekaske te oprostine. Šaj kergja tuke nešto but bilačho, pa na mangela te izvininel pe tuke. Ama preku o Duh Sveti, koj živinela amende, amen, koj siem e Devleskere čhave, šaj te oprostina preku e Devleskiri sila. O Isus phengja ko Matej, 19-to glava, 26-to stiho. E manušenge akava i tano nevozmožno, ama e Devleske sa i tano vozmožno. Agjar vakergja o Isus. Dobro, posle, so isi? Hem ma ingar amen ko iskušenie, nego izbavin amen taro bilačho. Znači, sekogaš šaj te molina amen o Devel te zaštitinel amen bašo sa, te pomožinel amen ko iskušenie, hem te izbavinel amen, ili te spasinel amen taro bilačho. Adava i o beng, hem leskere demonja, hem o bilačhipe ola so kerena. Izbavin amen, Devla, ka vakera. E akana ko krajo, pišinela agjar, soske tlo i tano o carstvo, hem i sila, hem i slava, ko sa o vekja. Amin. Akate palem priznajnaja kozom i baro, hem kozom i mokno amaro Devel, hem slavinaja le, hem stvarno trebela te slavina le preku celo dive. Adava amin, o lafi amin ko krajo, tano jekh evrejsko lafi so značinela agjar neka ovol. Neli, koga vakeraja amin, na značinela deka mora te ačhova akate. Neli, preku celo dive trebela te slavina le, hem te roda amare Devle, te roda adava soj potrebno amenge, preku celo dive ma te ačhova, nego amen koga vakeraja amin, adava i sar jekh tikni molitva. Devla, neka ovol, adava so vakirgjum tuke, neka ovol, Devla. Phralalen, phenjalen, o Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.